Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 4, versículo 21, sk'op Dios ta tseltal, versión tseltal Oxchujk Tenejapa. Te seña k'op yu'un te k'ajk'e, o la parábola de la luz. También otros títulos ya yal: Nada oculto que no haya de ser manifestado. Ma'yuk la bin mukul te ma yich' chiknantesele. Jich ya yal te sjun Diose. Sok la yalbey xan: Teme ya atsum k'ajk' awile, ¿ya bal amak ta kajon, o ya bal xba atujchan ta yanil wayibal? Ma jichuk ta pasel. Ya sk'an te ya yich' tujchanel ta stujchajib swenta yu'un ya xchiknaj k'inal yu'un. Melel ma'yuk bila ay ta nak'el te bila ma xyich' chiknantesele. Ta español jich ya yal: Porque no hay nada oculto que no haya de ser manifestado, ni escondido que no haya de salir a la luz. Te bila muken aye, ya me xchiknaj ta sakil k'inal. Te mach'a ay xchikine, ak'a me ya'iy stojol ta lek, xi' te Jesuse. Sok jich la yalbey xan: Tey me xawak' awo'tanik a te bila la awa'iyik stojole. Jesús les dijo también: Mirad lo que oís. Te jich yipal ya ap'ise, jichnix yipal ya xp'isbotat. Sok k'axem to xan ya me yesmantesbeyex. Ta español jich ya yal: Porque con la medida con que medís, os será medido, y aun se os añadirá a vosotros los que oís. Melel te mach'a ay bila yich'oje, ya x'ak'bot xan sjoy. Yan te mach'a ma'yuk bila yich'oje, ya xpojbot te bila yich'oj tebuke. Porque al que tiene, se le dará, y al que no tiene, aun lo que tiene se le quitará. Ja' la jich la yal ta p'ijubteswanej te Kajwaltik Jesuse. Bueno, ja' to xan te yan vuelta. Dios ya yak'bey bendición yu'un te xch'ul k'ope.